ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ 2019 ꓗꓴꓸ 12 ꓦ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓯ 198 ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓛꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓳ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓪꓽ-ꓣꓷ-ꓢ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓡꓳ꓿ ꓠꓻ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶ ꓗꓴꓷꓼ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓪꓴꓽ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓐꓲ ꓪꓽ ꓡ ꓥꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓪꓽ-ꓣꓷ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓯ-ꓙꓲ-ꓔꓴ ꓔꓴ ꓙ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓛꓱꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓚꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓞꓹ ꓠꓽ ꓚꓵꓸ ꓡ ꓢ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓛꓱꓽ ꓙꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ 532261 ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ 24090 ꓣꓳ ꓓꓳ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ 124349 ꓣꓳ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓪꓽ-ꓣꓷ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓚꓱꓹ ꓙꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙꓳˍ ꓡ꓿ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓡ ꓕꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓟꓽ ꓢ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓶ ꓝꓲˍ ꓟ ꓢ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓠꓽˍ ꓟ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓦ ꓟꓽ ꓓ ꓢꓯꓸ ꓙꓳ ꓢꓯꓸ ꓦ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓽˍ ꓟ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓓꓰꓽ ꓐꓰ ꓐꓴ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓱꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓯꓼ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓳ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓪꓽ-ꓣꓷ-ꓢ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓬ ꓞꓹ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓛꓱꓽ ꓙꓬ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓜꓳꓽ ꓜꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓤꓰ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓡ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓵꓸ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓦ ꓔ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓦ ꓜꓲꓼ ꓐꓬ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓴꓽ ꓡ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓦꓶ ꓝꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓗꓪ ꓚꓵ ꓛꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚꓵ ꓡ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓣꓳ꓾ ꓢ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓣꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓳ-ꓣꓳ-ꓠ-ꓪꓽ-ꓣꓷ-ꓢ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓳ ꓠꓬꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓠ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ꓾ 15 ꓗꓪ ꓐꓰ 30 ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓬꓱꓽ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓠꓸ ꓑꓴ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓸ ꓑꓴ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓠꓸ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓰ ꓢ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓕꓽ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓔ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓦ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙ ꓟꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓘꓶ ꓣꓳ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓚꓬ ꓪ ꓝꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓚꓴ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓓꓳꓸ ꓙ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪ ꓝꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓝꓲ꓿